Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dangsanakku sabarataan di mana pun pian berada, khususnya di Kalimantan Selatan dan sekitarnya. Jadi hari ini aku akan mengadakan podcast bersama Kai. Nah, kita panggilkan Kai. Pokoknya Kai ini lucu. Oke, kita panggilkan Kai. Ayo ke sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar Kai? Alhamdulillah baik. Ini kita perkenalkan dulu nama beliau siapa. Nah, nama Kai ini siapa? Ayo, nama sampean siapa Kai? Hah? Kai. Kai siapa namanya? Iya Kai. Ya Kai. Kai siapa disambat di kampung di banua itu siapa namanya Kai siapa? Kai, Kai pang Kai. Oh, Kai, Kai aja. Ya Kai. Kai. Oh, Kai aja. Ya Kai. Keseharian pian apa pian Kai? Kesehariannya? Bahuma. Bahuma, apa lagi? Bakabun. Bakabun. Manurih. Manurih. Oh, bakabun, manurih. Dan bahuma. Baingunan. Oh, baingunan apa pian Kai? Apa? Hah? Baingun kodok. Oh, maingun kodok kah? Iya. Oh, jadi baingun kodok tu dijual kah Kai kodok tu? Dijual. Oh, dijual ka mana manjual Kai kodok tu? Tong paunjunan. Oh, nah nang katuju maunjun, nah habari aja sidin nih bajual kodok nah, amun mamair-mair kena. Iya mamair. Mamair maunjun nah ya Kai. Kalian mamair-mair. Nah. Jadi pian Kai berapa ikung anak Kai? Anakku sekitar selusin. Oh, salusin. Wah, 12 anak sidin nah. Nah, anak 12. Ya. Cucu pian berapa? Cucu, cucu, cucu. Berapa Kai? Nanti pagi nah ini. Hah? Banyak balainan nih udah nih. Anak tuh banyak balainan nih. Nah benar tujuh lah Kai. Oh. Iya. Ka mana-mana anak pian nih madam, nang balalain nih ka mana-mana anu tuh rumah-rumah. Jauh-jauh ai kan. Oh. Jauh pada rumah Kai nih. Oh jauh lih. Ibaratnya tuh sebelah rumah jauh lah kok. Oh. Di sini kan ini rumah, sini rumah itu, sini sebelah seberangnya tuh itu jauh tuh. Jauh lih. Amun Kai aja pang, amun urang taparak pang jar, amun Kai nah jalan tuh bagamatan jua Kai ini kada kawa laju. Di desa mana pian bagana namanya Kai? Doraemon. Desa Doraemon buhannya ai Kai ini bagana. Doraemon. Kaya buhan Jepang jua lih ngaran banua lih. Iya. Ah. Kaya film Nobita, anu Kai katuju banar Nobita. Wah. Nah, Doraemon ngaran apa tuh itu nang Kantong, ah. Kantong ajaib. Wow. Seramnya Kai lih. Iya. Nah, Nah, kantong ajaib banyak loh, jarang apa. Iya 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 iya. Wah, cucu-cucu nih. Oh dia dibari lih yang punya di ongkosnya lagi. Iya, ada. Iya, iya, iya. Iya. Nah, batakun jua tuh. Nah, ya, ya silakan batakun Julak nah. Apa Julak, apa? Dah? Julak ini ukuran sipak tuh ukuran berapa? Oh, ukuran L. L. Besar tuh. L sedang. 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 Sedang gimana? Oh, sedang aja. Sesuai burungnya. Oh. Mun puyuh, mun puyuh, mun puyuh. Oh. Kalau burung itu kecil kan ukurannya harus S atau M. Kalau L sedang kan. Kalau misalnya kentut, kentut ya, jalan-jalan robek. Oh, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Kada apa-apa, kada apa-apa. Oh iya iya. Kalau Kai berapa ukuran sipak? M. Oh, M sedang aja ya. Iya. Burungnya sedang juga ya. Sedang aja. Oh, sedang. Oh juga. Oh, Julak nih bisa Julak. Julak, Julak. Nah, jadi ukuran sidin M aja, M aja sipak. Aja. Nah, M. M tuh menengah ibaratnya tuh. Iya menengah. Kalau Julak L aja sedang. Oh, iya. Nah, sedang ukuran. Jadi pian bahari itu kenapa selain apa tuh? Kai pian berapa ikung dangsanak tadi Kai? Berempat. Oh, berempat dangsanak Kai ini. Ya. Masih hidup lah Kai dangsanak? Ya masih hidup. Masih hidup lih. Ya. Oh. Di mana-mana bagana dangsanak pian tuh Kai? Ada yang di sana, ada yang di sana, ada yang di sana, ada yang parak. Oh, taparak lih. Iya. Jadi musim kaya ini nih sunyi banar lih Kai gawian nih. Asli banar inya jantuk Kai. Sunyi nih musim corona kaya ini masih sunyi lih. Iya. Nah. Ini sunyi jua Kai. Mudah-mudahan Kai di 2022 ini nyaman. Iya. Corona tuh udah hilang kan, amin, Kai. Amin, amin. Ibarat urang bagawian tah nyaman, bausaha nyaman, Kai ai. Bujur, bujur. Sekolahan turunan sudah. Nah, betul. Han, kasihan Kai yang hanyar masuk Kai nah. Kakanakan ini hanyar masuk sekolah. Kada tatamu balum lawan kakawanannya. Han, kasihan. Iya, bujur. Han. Kuitannya nang apa malajari di rumah Kai, han. Nah, bujur ya. Jadi mudah-mudahan di tahun 2022 ini Kai kawa Kai nah kakanakan sekolah. Nah, bakawanan, bakalayangan, bakalikiran. Nah. Kalikiran. Katuju jua kalikir dia. Bahari katuju banar ya. Sama nah, kalikir-kalikir ai jua kawan. Jadi jua Kai lah. Mudah-mudahan di tahun 2000 ini Kai kakanakan sekolah, sekolahnya turunan. Nah, bagawinya nyaman Kai, gawian ini nyaman, bausaha nyaman, lancar. Nah, handak tulak ka mana-mana kawa, nah handak hiburan, ya kawa, wisata dibuka urang sudah. Handak ke Jakarta, ke Malaysia, ke Jepang nih kawa jua Kai ai. Bujur Jepang lih. Nah, Jepang bagus-bagus urang. Tapi ini dilihat kena nih, alhamdulillah kawa aja kita. Iya, bujur. Menurun aja itu nah. Nah, Nah, ini katuju jua lah Kai kacamata hitam nih. Hitam. Wih, hitam nih katuju nah. Nah, hitam nah manukar samantu 100.000. Oh. Nah, mereknya apa ini? Merek apa? Keluaran anu jua nah, yang Arab jua nah, yang Cina apa nih? Nah, Cina nih. Iya, Cina tuh urang Cina tuh. Oh. Kawa nih baanu nih. Caramin kalau nih. Caramin mah kan 100.000 aja nukarnya. Di Pasar Tungging nukar samantu. Oh, mantap nih. Kan. Kalau itu kawa lah bafoto selfie? Nah, kawa selfie. Ini Kai ai ulun nih nah, mancoba kacamata ini. Bibinian bisa manaksir. Kan. Hanyar mancoba ini, wah, udah sabaparakan bibinian nih. Nah mesti. Oh. Auranya udah selain kacamata ini. Nah, harganya murah aja 100.000. Kan. Kawa tuh lih. Iya. Ini pun kuning kacamata min nah. Kacamata min nah. Nah. Kacamata kaur Kai lih. Kaur nah. Nah, makanya nih kada kaur pandang nah. Iya. Nah, jadi sampai di situ haja dulu kita podcastnya, mudahan ada manfaatnya jua. Tanya pulang nah. Oh iya, bagus sekali nah. Nah, bagus tuh, bagus. Bisa langkar ya oleh. Nah, langkar ya. Langkar, nah. Banar nah. Mantap yang nyerap. Sampai di sini haja podcastnya. Oh, iya. Semoga bermanfaat. Iya. Terima kasih banyak didatangi nah. Iya. Bailang nah. Kaina ikam amun handak bailang lagi, Nah, Kai bailang. Kaina bailang Julak ka rumah Kai nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.